Are you special? Wow. এইটো নেমু। নিমখ মিলিও। আচ্ছা। আৰে চিনি লংসা পুৰা না টেষ্টিং। Oh, wow. বাইদেউ। Kung kau na boil. Boil. Phak tum. ডাল। একদম এনে। Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. अभी मैं आ गई हूँ कोमुखम में। आज है डेट 25, तो देखता है क्या क्या पढ़ेगा, क्या क्या होता है। इसी तरह से हमका कुछ ही दिन बचा हुआ है। अक्टूबर 4 तारीख तक होगा बोले। मेरा सेटिंग में जाना पड़ेगा लगता है। अक्टूबर 4 तारीख तक होगा पढ़ाई। अक्टूबर 4 तारीख तक। तो देखता है अभी। आज है 25 सितंबर का। तो मेरा साथ बने रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, एंड तक देखिए। तो यहाँ में रोज दिन साफ सफाई होते रहता है, पूरा क्लीनिंग का चलते रहता है। हाँ। अभी अभी पहुंचा है। हाँ, तुम लोग तो कुछ ज़्यादा ही जल्दी आई है। वही तो, क्लास ही शुरू नहीं हुआ है, हम लोग के आके पहुंच गए। वही, और इतना जल्दी। आज तो मिलोंग, hello, good morning. Wah. Good morning. Hi. ভাল না যা? ভাল, ভাল। জানিছ কেতিয়া আমাৰ মেডাম হবি? ये मेरा माँ और बहना, और ये मेरा बस्ती का दीदी लोग है। भैया, दीदी, सब आए हैं। Okāsa, okāsa, okāsa. Buddhapade namāmi, dhammapade namāmi, saṅghapade namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhapade namāmi, dhammapade namāmi, saṅghapade namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhapade namāmi, dhammapade namāmi, saṅghapade namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbā itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Sādhu, sādhu. Ko. Ko. Kò. Kò. K. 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 Kèk, kèk. Kèk, kèk. Kèk, kèk. Kèk, kèk. Kèp, kèp. Kèp, kèp. Kòk, kòk. Kòk, kòk. Kòk, kòk. Kòk, kòk. Kòk, kòk. Kòk, kòk. Kèk, kèk. Koko. Kèk, kèk. Koko. Ayo, non, se. Mit òn. Mit òn. Vit tòk. Vit tòk. Ok la. Sip mèn, mit òn, vit tòk. Sip mèn, mit òn, vit tòk. Sip mèn. Sip mèn. Mit òn. Mit òn. Vit tòk. Vit tòk. Pit tat. Pit tat. Poy mi. Ou pat kam kam la. Lòlòy ko pat kam kam la. On a ko pat de sou tò la. Sip plip nyèn kòk mit. Pay ka vit vit nyèk pòy mit. Cawcit pun hòk khit. Neu khit mau kin. Neu pit mau kin, kin neu khit. Mwen sa, lòlòy ka la. Sip plip nyèn kòk mit. Sip plip nyèn kòk mit. Ok, man. Sip plip nyèn kòk mit. Sip plip nyèn kòk mit. Pay ka vit vit nyèk pòy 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 mit. Cawcit pun hòk cit. Cawcit pun hòk cit. Neu pit mau kin kin neu cit. Neu pit mau kin kin neu cit. Sip plip nyèn kòk mit. Sip plip nyèn kòk mit. Te put ma mahan mas ne. ไปกังสุด ไปกังสุด ผมนอนพุดนั่นแหละนอนพุดอยู่ ทั้งไปตุดผุดกันโกนในหอทั้งตุดสิเนาะผดผดนั่นแหละมันสิว่าสิ ดูค่ายตายกันนิ่งตายลงดูค่ายกันอดกันโกนอดกันเวลานั่นสินะอดกันโกน ท่านมันไปได้เนี่ย ล้างปอดสอด ล้างปอดสอด ลีนแมงตอด แมงตอดหลอด ไถหยอดสอด หลังคาปอดหยอดหลังคา หยอดตาจดดี อันนั้นอันไหนละก้าวัฒนะไหนเนาะ มองคำนึก พุงยงลึก ไปกังสุด ผมนอนหุด พังไปโตด ผุดกันกูน ตูค่ายตาย อุดกันกูน มองคำนึก พุงยงลึก พุงยงลึก ไปกังสุด ผมนอนหุด ไปกังสุด ผมนอนหุด ทั้งไปโตด ผุดกันกูน ทั้งไปโตด ผุดกันกูน ตูค่ายตาย อุดกันกูน ตูค่ายตาย อุดกันกูน มองคำนึก พุงยงลึก Hello guys. नहीं आया, नहीं आया। नहीं आया। नहीं, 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 बुलाना है। मेरा भी फोटो खींचो। सामने चलो ना, इधर दूर। Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ओए, स्पेशल! और ये स्पेशल? वाओ! এইটো? এইটো নিমখ? বেম্বো? বেম্বো কাকা? Ane mak miliu. अच्छा। अरे चिकनी, कौन सा पुराना टेस्टिंग। ये तो कैसे लगे बोला? देखना। ओ वाओ, वीडियो! Kòman ne? Kòman ne, boil? Boil. Phak tom. Anene? दाल। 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 कौन देने आओ। อ่ะมันเอาไปนู่นอ่ะมันจะสร้างเขาไม่มาเนี่ย ถ้าใส่เอกสารมันไม่หวังสักครั้งมันเนี่ย ক'ত পানী বটল লাগে? เรื่องเลยยาวกันว่าสงสารเลยไม่ให้ส่งขึ้นให้ว่าส่งถึง 送给我，送给我。 ของเป็นเสียงข้าวอะไรกันเนี่ยนะ อันจูเมื่อนั้นจูพี่เสียพาเป็นกอเขาให้เด็กดีในเอาสอนกันเทศสอนกันเทศเขาว่าแบบกำเกสเขาหักตอนเลยมาเรื่องเนี่ยเรื่องเสร็จมาเสร็จเขามากที่สุดสอนกัน Alenge swagatam eva. Alenge, alenge, anai ko na do wa, ne, pali ko ngai la, kamani yang, yapani yang na wa, ama tan hau ye. Pali kana kamani yang, yapani yang ne wa, kan sa wo no. Ko ke ne, ko konsa na wo ne, kun, ni na ku su, ku no su ga ne, che ne, che. Kun ne, ko konsa ne wa, ama te, ne, konsa no ne, te. Kamani yang, ya, alenge, kana na. Yang, yang nam, nam, nam. Ama siya, okay. Oh, kau na. Opinion ha na iwa, opinion ni ha wa, decision ha wa de. Kau sa uto ata no no. Ang ken lo, ang ken ni, ang ken jet. Ang sa wi sa de no sa ko ha. Dong sup. Sup ha wa no. Ko wa ngi sa sa si mo ta ya. De ko sen wa na ina. Lang hau chang tan. Chang tan si yo sen hau. กลางวันไม่ได้ในห้องน้ำไม่ต้องมา ที่มูลก็พา กลางวันรู้สิ กลางวันอยู่ไหน กลางวันเต็งเต็งที่มูลก็พากลางวันเต็งเต็งที่มูล มันเล่นกำกับว่าว่าไงนะร่วมกัน ये बूढ़ी बूढ़ी आदमी। กลางวันจริงจริงพิงมูลภาษา โอเคครับผมสวัสดีเนาะเฮ้ยครับ Nilaw. Nilaw no. ကျွန်တော်တို့ဟိုကတေကျွန်တော်ဟောတေခမ်းတီးလေဟောမမသူနီလန်းတော့ကျွန်တော်လာလို့သူနေတယ်နော်တေသူနေ Hala, tak tak sa. Hu sa we cha cha wa ma na kham ne pe kan ke mu ma hu yang. Hau yeng puen si ba le kong ka ta na. Hau wa keng mo kong mo ma tang na. Hu mo mi ki. Hau wa Thai ne kan ke swadi, swadi kha. Swadi pi mai kai. เป็นไงมันเป็นไงแบงค์ลาวาที่จุดเด่นบาแดง ก็เลยทำมาบางวันกับการบอกเลยว่าของเพิ่นของมันเดียวในที่เขาบอกก็ได้เขาบอกว่าข้าวอะไรที่เขายับต้องแสดงสู้สู้เจ้าก็ได้ว่า good morning. ไม่ว่าถามของพูดของเราเนาะซึ่งในตอนเนี้ยก็คือว่าที่เขากำเนิดแล้วข้าวอะไรตรงนั้น মোৰ কোনো জাতি নাই, মোৰ কোনো ধৰ্ম নাই, মোৰ কোনো ভাষা, ভগৱান নাই। মই মুক্ত, মই মুক্ত, মুক্ত। মই, মই কাঞ্চনজংঘা। जुबिन गर्ग, जुबिन गर्ग का डायलॉग। ได้ยินแล้วเนาะ ข้ามแดนพระเนตรต่างกา เฮ้ย ข้ามแดนพระเนตรต่างกา ได้ยินก็ข้ามไม่ได้ยินในสูดออกไง เฮ้ย อัลลาเนาะ ถ้าว่าลักษณะลงเนาะ เจ้าหมู่ลง เจ้าจูบินเนาะ จูบินดา ก็ได้มันกล้าไปข้ามแต่ใครเป็นนะ พอมันก็ได้ว่านะ মোৰ কোনো জাতি নাই เนาะ คือพันกว่ามันที่คือพันกว่าอย่างเนี่ยนะ ก็คือมันกว่าเจ้าเนาะ ก็ เมฆาลัยก็เจ้า มะนิปุรีก็เจ้า นะ ก็คือพันอย่างไม่ใช่มันว่าเลยนะ ကနဲန့ၣ်က့ၤယိၤ လွံၢ်ခုဖၼ် ခုဖၼ် ဆံမုၢ်ဂၤ ကပၢၢ်ဆူ ပၢၢ်ဆူ ဂဲၤလိာ် နော် ကီၢ်ဖၼ်န့ၣ် ကီၢ်ဖၼ်န့ၣ် နော် ဘူရူးနၤ ဘူၣ်စရီးနၤ အၣ်ဟူမ်နၤ ကစၢ်နၤ လၢဒုးန့ၣ် ကယၢင်ၵၼ် သဝ်ဝဲၵၼ် ကသရၣ်မုၼ်ကနဲဝဲက মোৰ কোনো জাতি নাই, মোৰ কোনো ধৰ্ম নাই နော် ဓမ္မ န့ၣ်ကဲ ဟောဝဲန့ၣ် အဝဲ ယုမ်ႇ နော် အယုမ်ႇ ဟောဝဲမ့ၢ်န့ၣ် ဟောင်ထူ ဟောင်ဖျါ ဟောင်ထူ န့ၣ် ကဲယုမ်ႇန့ၣ် နော် မၢင်ဖီၣ် ဖီၣ်လၢယုမ်ႇ မၢင်ဖီၣ်လၢကဲ ဟောဝဲမ့ၢ်လၢကဲ မၢင်စီ आज हम लोग को सिखा रहे हैं, मतलब खामती से दूसरा वर्ड सबको भी लिख सक रहा है, मतलब इंग्लिश और ताई, सब मतलब कैसे लिखता है वो दिखाएगा। यहाँ इंग्लिश लिखेगा, यहाँ ताई लिखेगा, तो दिखेगा ताई इंग्लिश। यहाँ लिख रहे ताई, एक तरफ इंग्लिश, दूसरा तरफ ताई। Electronics. Electronics, electronics. แต่สีเทาวันเนี่ยแกแน่แกคำเนี่ยจับกันสีกลางอ๋อ electronics มันแกเอาอีเนี่ยไปแทนอีอีเนี่ยไปเอาอ๋อ elect แน่มือเนาะที่บอกมุ้งซ้อนบอกเอาเป็นว่าอ๋อ Elect. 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 Electro. Elect. Tro เนี่ยคือแต่ tro. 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 ตราเนาะโอแม่นเนาะ Tro. Tro. Electro. ฮะ electro เนี่ยมือนะโอเนี่ยโอเนี่ยเห็นไหม tro ลานี่เธอ electro electronics nics เนี่ยนะสายยังไม่ได้ electronic สายยังพอไม่จ่ายที่ปากเนาะ Electro. เอาไว้เด้อ electronic นิกนี่แกทำว่าไม่สาถ้าออกสัตว์มือหันนะมือประคำตัวออกกาออกสัตว์กา สาออกสัตว์กาสองสัตว์นะ Electronic. มือ electronic สิออกนะ ไม่กลัวทำเลยนะเอากลัวอีเนี่ยอีอีเนี่ยของพี่เนี่ยคุณจะได้มาดูกัน ई लॉकडाउन खा गया है। บอกเพื่อนกันเด้ อีเนี่ยไม่ใจเอาไหนอ๋อ तो अभी हम लोग को एप्लीकेशन लिखने के लिए सिखा रहा है। खामती का एप्लीकेशन कैसा होता है दिखाता है, वो लिखने के लिए सिखा रहा है। हमें लिख रहा है खामती का एप्लीकेशन। Mia ne kena dua. Petang. Ha? Mia ne, oh. Gim man sai ne. Mia. Mia ne. और ये है हम लोग का एप्लीकेशन, लिखते ही का एप्लीकेशन है। खामती लोग का एप्लीकेशन। यहाँ में पूरा ສະກົດກະລາຍ ເອົາສະກົດຊຸແນຄະ ຕຽມເຕີ ຕຽມເຕີ ນີ້ ນີ້ ຕຽມເຕີ ຜູ້ຕາແນວ zoom out ເຕີ SD ໄມ້ເຕີໄວ້ເຮົ ໂປໄມ້ກໍ ຜູ້ຕາແນວ SD ໄມ້ເຕີໄວ້ ອາທິລາ SD ໄມ້ເຕີລຽມ ອາຍເນສ ນະ ຜູ້ຕາແນວ ມັນຈະກະເຮັດເລີຍຕາຫັນ ໜູລາມະຫັນຫັ້ນເດ SD ເຕີເຮັດເອົາ หอบลองลองล่างหน่อยซีซีล่ามูซองไหน